Lamma e tigaaje nde gaɗe sa. Awa, sabbere an mi miijitoo non. No waɗa ndokko? Mi jonne waɗa ka bireeji. Awa, mi miijitike non. A sikkanay lan de, min dey non mi fellitaako, a sikkanay lan non mi waali, kono non min mi wejjitii so tawi mi waali so mi waalaali. Très bien, no waɗa ma jiɓi liɓi? Mi sikkanay lan de. Kon ko sikkan ma ɗo, ko honno waalorno? Ih? Ko honno waalorno? Si pili ko tun mi anday. Non. Mo waali ɗan, mi waali ɗan. On suma non ko ɗumanni. Ɗumanni o. Mo inni non. Wowlu fop na mi piyata mi yenna. Wowla na Raama tawa wari lan koyɗe am fof maayi. Min mi warda goɗɗo de, baaba. Awa jooni o jogu janngo. Awa jooni non, o inni ɓay non mi waalike non. Nden si maati tun jemma non, jemma, jemma. Mi waalike jemma, jemma, jemma. On say non, o soondila, o inni Raama yo. Andi kon mi faala min ni. O inni janngo naɓete ko balon. Mi soodana ma bombo, mi soodana ma kuuti e kaña. Oni waali, waali ɗaa ley mi waalo dow. Oh! Non o waali, mi waali non ley mo waali non dow. Kono on tawi no muusi non maa feƴƴiti. Way, way! Ko non non. May mi naɓe ɗa faala yo jombe ka. May dama ni lambo jombe. Awa, may ɗon direct naɓa mi haa ka maɓɓe. A nani? Mi yiida e mawɓe makko ɓen, on tumaati peerani hakkunde mon. Jogu janndo. A nani? O jombay lan. O yiye o jombiima lanni. Naɓa. Ye, a heɓi ɗo ko haa ɗo. Naa ɗon ko gaawol ko. Ke yo ma janna. E o jombiima feere waɗayna ko. Assalamu alaikum. Salamu alaikum. Jaaraama kiikalaaga no marsude. Jaaraama madame. Ko baabe bama anni ko nene ma ko ɓe ko baabe. Ah. Haala ma lanni. Haala ma lanni. Se Allah accu, accu ko gorko e gorko. Ka needi, e ka teddungal, e ka respect. Ngaari ɗaw ka bisaare ma lammo nde nden ka fitte. Nde nden. Aw. Haray bama mo ma. Ɓayo yi oɗo timma hakkil ɗuuɗa. Baabe so wowli ɗum ɓe yo fidda jooni hannde kadi ɓen no ɓiɗɗo maɓɓe en jomba. Tan aɗa anndi ne ɓiɗɗo maɓɓe ngala hakkil. Ɓe ngari piyo ɓe jom ɓiɗɗo maɓɓe en jomba. Awa bama reedi ni lamɗi. Ɗan non ko addimi. Ko addimi. Ko en sansidir kaliso ngene ndi ɓorto. Ko en sansidir silip. Mimi ya mo. Ah, subhanallah. Jogi la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ele radio ko. Wala siraaɓe mo sansidir silip. Miɗo waawi fuɗɗaade. Oh, woye. Ade so barka to men hasa ɓe nani. Haɗu goɗɗo silipuuji mon so ɓe memen ɗo fow. Min ñaam, min ko mi ɓiɗɗo mo, min onon ko esiraaɓe an ɗo. Esiraaɗo silip puɗa. En juulu. O, en ɗaalaaki. En juulu Junaynu. On ɗalaki. Ɓe yaaki en ko lan juulna, andi non goɗɗi Madame. Kono ɓay kon nene ma. Wuyɓaare nde marɗa nde. Terto o. Wuyɓaare nde marɗa nde. Terto o. He, si a mari. Honto o andi min. Ɓiɗɗo am o. Min ko ɓiɗɗo am o reedini o, kono no weli ɓay an laaɓani lan ko gorko. Oh. Ay, ni tun wala ki, ono mari hakkil. O mari hakkil de. Ay, o sotti worko. A mari hakkil ka? Ko ɓe nde mi ala hakkil. Awa, ay. Ko ɓe mawde ala hakkil. Bien. He, so yennu ye, waɗa ma non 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 baro ɗo, so nginu baabe nan ala hakkil. Ta ɗaɓɓitu. Mi yahanima ton. Hande mi yehi ka mon, mi wowlima o. Yaade ko amen ko. Ko non mi bama inni nan ko min ye fi jombugol lan ngol. O arno ɗon ɗo, e yiiduno. Tawi onon ɗon yeeɓu ɗon seeninoo ko. An ka yeewtaani e ngen ɗum. Ayo, aw. Onon ɗon yeereemu gol. Kono ko ɗo reedi. Sa waali, anndi miɗo moni, a wowlanta. Anndi mi gosita ngal paɗal, miɗo moni, hiɗa wowla ɗi haalaaji. Ngen, arɗo waɗugol baabe, ngal ko jom, fi jombugol ngol arɗen. Yo, wowlu, wowlu tawo. Wowlu kono hakkunde ma, bama ko mi jomba ma no. Awa ɗo. Ko jombay lan woni no. Ɗo. Ƴettu ñooje ma ɗi. Yahu. Reedu ko woni nder ton kon ko ange. Ko feeti kon ko ange. Ɓiɗɗo an o min lan, min no ga. Mo mi anndi fii mum on, o yaa tawa tawa yo ton nde o bonna ma. A nani? Mi haala, eey ka, ayɗa dampude pallardi mawɗo o, ngaccu, ayɗa dampude pallardi mawɗo ba. Fii Allah, eey. Ƴettee juuɗe. Eey ka, ayɗa dampude pallardi. Tewtoɗo anndi ko naggi. Ayɗa dampude pallardi mawɗo. Ƴettee o ko reedujo kadi wota bonnu ndu reedu. Parlade ko nder sikko mon Jooni, andi ko mi faala. A waati o wara ndi pallardi. E Allah, ale ga. Palla ma, ƴettu palla ma naata. Ƴettu palla ma, min mi waɗa réponse. Ko adda waɗu jere. Mi waɗa réponse, madame. Ko waɗu jere. Pallardi mawɗi ma ndi lanta. Waɗu ko faala.